Zdravím vás, jmenuji se Zbyněk Klinger. Les saludo, me llamo Zbyněk Klinger. Lamkula maikisa, witin nina ba Zbyněk Klinger. Jsem misionář z České republiky. Soy misionero de la República Checa. Witin ba misionero República Checa wina. Chtěl bych s vámi sdílet krátký slovo. Quiero compartir una palabra corta con ustedes. Yawan man nani aikuki bila prahni kum sir munaia witin want sa. Já mám rád Boží slovo. Me gusta la palabra de Dios. Dawan bila ba au laik pali sna. Boží slovo, to je semeno. La palabra de Dios es la semilla. Bara Dawan bila ba sika semilla pain yamni ba. Na počátku bylo slovo. En el principio era la palabra. Pas ba lika bila kan wisa, ta ba. A Bůh řekl: Y dijo Dios: Dawan bila wisa: Tak tomu bude s mým slovem, Así será con mi palabra, An baku kabia yang bili na wal, které vychází z mých úst. la que sale de mi boca. yang bili wina taki dukia ba. Nenavrátí se ke mně s prázdnou, No va a volver vacía a mí, Baku wina imti yang bilira kli lika balbia apia. nýbrž vykoná zdárně, pero hará exitosamente Bara ba nanara man nani daukma diara rait nani ba. co chci lo que quiero yo Bara yang want sna dukia ba. a k čemu jsem je poslal. y para qué era mandada, enviada. Bara nanara man nanira dia dukiara mai blikri ba. Ježíš řekl: Jesús dijo: Jisas bila: Člověk není živ jenom chlebem, El hombre no vive solo por el pan, Waitna ba brit wina baman iwbia apia. ale každým slovem, které vychází z Božích úst. pero por cada palabra la que sale de la boca de Dios. Bara Dawan wina bila yamni taki ba sutka ba Dawan wina sa. Chci s vámi sdílet podobenství Quiero compartir una parábola. Bara man nani wal parabil bilara kum sir mai munaia want sna. z Lukáše 8. kapitoly Lucas capítulo 8, Luk wauhkataya saptika 8, od 5. verše dále. desde el versículo 5. borska 5 wina ai kainara. Vyšel rozsévač rozsívat semeno. El sembrador salió a sembrar su semilla. Mamangkra ba mangkaia taki wan wisa. Když rozsíval, Y mientras sembraba, Bara ai warkka mangki kan taim, padlo některé zrno podél cesty. una parte cayó junto al camino. bara pis semilla ba ap ba yabalra yakawan kan wisa. Bylo pošlapáno Y fue hollada, Bara baha nani ba katwi kan wisa. a ptáci jej sezobali. y las aves del cielo la comieron. Bara Dawan wina insal kan bal daiwan pyawira nani ba pin wisa. Jiné padlo na skálu, Otra parte cayó sobre la piedra, Bara ap ba walpara yakawan kan wisa. vzešlo a uschlo, y nacida se secó, Bara pawan kuna kli lawan wisa. protože nemělo vláhu. porque no tenía humedad. Witin nani wakia apu kan ba tawan. Jiné padlo doprostřed trní. Otra parte cayó entre espinos, Bara wala yakaban ba kiaya tilara kauhwan. Trní rostlo y los espinos que nacieron juntamente con ella Bara kiaya ba aikuki kumi pawan kan wisa. a s ním a udusilo je. la ahogaron. Bara katwi banghwan kan wisa. A jiné padlo do země dobré, Y otra parte cayó en buena tierra, Bara pis walara yakawan ba tasba painra kauhwan ba. vzrostlo a přineslo stonásobný užitek. y nació y llevó Bara pawan an bara ai ma sin painkira alkan. Fruto a 100 por 1. Bara ma ba 100 wina kum baku pitka alkan kan wisa, ma painkira. Co znamená tady to podobenství? ¿Qué significa esta palabra? Baha ba dia wiaia sip sa ki, baha ba parabil bila kumra? Boží slovo je Boží semeno. La palabra de Dios es la semilla de Dios. Kan Dawan bila ba sika semilla yamni pali ba. V 11. verši ve stejném kapitole En el versículo 11, en el mismo capítulo, Bara baha borska 11 ba wina ai munhtara kau wi wabia, sim kapituluka bara dimi aisi kaikbia ai munhtara kau. capítulo 8. 8ka ba. je odpověď. Así viene la respuesta. Bara naku aula. Toto podobenství znamená: Esta parábola significa: Naha parabil bila na wisa: Semenem je Boží slovo. La semilla es la palabra de Dios. Bara semilla ba Dawan bila kan. Podél cesty, to jsou ti, Y los de junto al camino son los Bara tasbara yakawan ba aikuki, kteří uslyší, que oyen, bara walan. ale pak přichází ďábel y luego viene el diablo, Bara Setan ba balan. a bere slovo z jejich srdcí, quita de su corazón la palabra Bara Dawan bila ba sulka wina sakan kan wisa. aby neuvěřili para que no crean Bara kasak lukbia apia dukiara. a nebyli zachráněni. y no se salvan. Bara sin swakbia apia dukiara. Na skálu, Los de sobre la piedra, Bara walpara yakawan ba, to jsou ti, los que habiendo oído bara walan, kiama lika bri kan, walan. kteří s radostí přijímají slovo, když je uslyší. reciben la palabra con gozo, Bara baha nani ba bila yamni ba alkan kan wisa ai lilia wal. Protože v nich však nezakořenilo, pero estos no tienen raíces, Sakuna witin nani wakia lika apu kan wisa. věří jen nějaký čas creen por algún tiempo Witin nani kasak lukan kuna pyu kum dukiara baman. a v čas pokušení odpadají. y en el tiempo de la prueba se apartan. Bara taim saura nani balan taim pyuara witin nani saitra takan. Semeno padlé do trní La que cayó entre espinos, Bara kiaya tilara yakawan ba, jsou ti, estos son baha nani ba, kteří uslyší, los que oyen, baha nani ba walan sa. ale potom je starosti, pero los afanes Baha nani ba saura takan kan. majetek a rozkoše života y las riquezas y los placeres de la vida Bara baha nani ba diara tasba lihkanka nanira baman ai rayaka ba brih wan kata. ahogan la semilla Bara baha semillaka ba sin katwi banghwan kan. Takže nepřinesou úrodu. y no llevan fruto. An ai ma alkras kan. Semeno v dobré zemi La semilla en buena tierra, Bara semilla ba tasba painra yakaban ba, jsou ti, estos son baha nani ba, kteří uslyší slovo, los que oyen la palabra bara baha ba bila holi walan ba, zachovávají je y la guardan baha ba main kaikan. v dobrém a upřímném srdci en el corazón bueno y recto, Baha nani ba kupia yamnika nani rait diara kasak luki kan. a s vytrvalostí přinášejí úrodu. y con perseverancia dan fruto. Bara baha nani ba ai wapanka pain wan bara ai ma sin painkira alkan kan. Ve jménu Ježíše. En el nombre de Jesús. Jisas Kraist ninara. Amen. Amén. Amen.